Ngeli te haju. One pisa wulang olo tite lako te barong te tombo. Iya. Wale tite benta de Morin. Tep tanjeng kami ca sikail. Manga taung ranga kami, wa wai kami, eta sai. One me lako dite, retang leke mas kami ta. Cacing, itu buali kayak pan lewen kita ya. Retang leke mas kami ta. Lorang le momang. Toe dia, retang kudut lelak dami. Toe cacing kudu tendai. Leke mas dami. Luar biasa. Itu nolo. Sampe keta saung taari te lonto kole kami, ase kae do. Kultura wulang pas tanggal. One leso ho kali pas tanggal hitu, hitu poli bantang dami. Leso hitu, hitu poli reko. Kudu ngeli te welingga piang tana gedela. Kudu adak ngasang icing luni pedeng bokong dite. Kudu neka paing tai kole. Neka manga kole itang diang. Molor keta titeng le ranga de Morin ting sehat sangge taung keluarga ata ledong dite. Piang tana la, hoa tuak dite. Tibal te ka. Nah, itu. Oh, itu ya. Dua, ame rekan da handai tolan bo ga, misalnya kenalan bo ga, cala misalnya ame jombel. Ah, ame nggo bo ga hitu, bo. Ah, misalnya mua teman, jombel teman diha. Teman. Jadi ya, kesa me kesa, ma me ma. Oh. Aku de ngasang hia hitu. Oh, olo caro diha. Oh. Aku de Robert. Rewang daku ma. One mai lako te barong te tombo dite. Ndoi le Morin bal ngara dite. Tema mu pecing. Dakun keta kali. Neka koe nu raja leso dite ta. Neka nu raja leso dite. Lako piang salang ka ku cenggo dia, Robert. Jadi ite welingga, ole, lea Mori dite ta, neka kole nene ne kole ga. Nuhu lako dite welingga hoa, dakun na welu, baru kamping Mori. Nah, itu, ah, harus ma kalimat ma. Oh. Aku de ngasang hia hitu. Oh, olo caro diha. Oh. Aku de Robert. Rewang daku ma, one mai lako te barong te tombo dite, ndoi le Morin bal ngara dite. Tema mu pecing, dakun keta kali, neka koe nu raja leso dite ta. Neka nu raja leso dite, lako piang salang ka ku cenggo dia, Robert. Jadi ite welingga, ole, lea Mori dite ta, neka kole nene ne kole ga. Nuhu lako dite welingga hoa, dakun na welu, baru kamping Mori. Nah, itu, ah, harus ma kalimat tu, neka koe neho raja leso. Neka nuhu raja leso dite ta. Oh. Kudu ta beta kole ta inu wekola. Ili mbau. Ai, ite ho ga le apa ga? Le Mori dite ga. Memang. Itu sudah rekan handai tolan da. Ada kenalan sih. Ya. Gitu. Misalnya teman-teman, misalnya katakanlah teman kerja, ya, teman gitu, boleh teman kerja. Le caro keta di ngasang laring caro. Apa dihan apa ga? Bua apa? Bua seng, seng. Seng, ah, gitu. Seng. Oh, gitu. Tema perluan ya, gitu. Tema baken baku pun dia. Bayam itu gosi juga kenalan situ ga. Oh, gitu. Rekan kantor, rekan cama duat la uma. Gitu, gitu. Melajun buka one handai tolan situ. Gitu. Jadi ya, puri itu begitu ya, apa? Mungkin, maksud aku, apa, urutan apa ya, buat kita caro dite dulu larin can buat kayak Robert kan? Apa bo ga yang haeng nai, haeng nai apa? Apa mungkin tombo apa bahan da, benda-benda apa? Haeng nai itu tetaplah manuk, manuk. Maka kan namanya selama aku ata ya imbi cee, contoh me cee beong hitu kole meta. Ya. Tentang haeng nai ho kan eme neki cai. Pe kudut neki dite de danak ronan. Dite bonen agu woe manuk. Mangan danak rona piang tanan ga dela. Ah, jelas duhu caron muing liak hitu piang de haeng nai danak rona. Ah, sua ma, lagu apa? Agu manuk. Ai tip nganceng gol te, kur tombo kat kule la danak rona ya dite. Oh, iya, iya. Jadi rewang bonen ho de manuk haeng nai dase kaen gitu kule de boe. Ai wajib keta jaong boe ho te manuk ni ngasang boe ho. Manuk apa gitu, las? Yang penting neka miteng agu rawuk. Yang penting neka miteng agu rabu. Ah. Di luar situ. Di luar situ, neka manuk kina kole kali, lalong, Pak. Lalong. Ah, lalong. Neka miteng agu rawuk. Manuk lalong. Keta tekan, keta gitu, keta mopo ku pecing, Pak. Jadi sangat sekali. Gitu. Oh. Ya, ya, hitu bendan ga, manuk bone jaong dase kae agu boe, ela ngasang danak rona. Rangkum sanak rona be piang, rangkum se boe bone. Yang gitu, hitu piang ming ela danak rona, puung eta mai ta tua danak rona, sampai eta cucu. Jadi gitu kules jaong boe be cee, jadi boe ata tua, sampai boe ata kuen, gitu kules. Jadi, sekae. Ya, ho ta menarik dia, kayak Robert. Jadi ya, tombo kali ya, lorong bae mopok pecing dite. Co kata ya teknik kari. Jadi ya, mungkin na tema sampai one ya, ri one tudak tuh, ya, tema sangge natang ngaseng tudak. Tapi co, misalnya kalau aku, Pak, imbi laing lah, asi kayak ikut jadi moderator nih, ter melaju nih, apa, one pesta, sebagai protokol. Sebelum over ke apa, ke ata, asi kayak hota tudak aku. Co, biasanya kan nete-nete ata kan, iya, apa nggak suka? Kari ko apa nggak suka? Apa nggak suka? Wewa. Wewa itu nggak salah. Ah, rebeng hot wewa. Tegi apa, Pak? Sebelum wewa mulai tong tudak. Reweng wewa gitu. So kira-kira la ase kae hitu, Pak. Hitu imbi laing hitu cara pung mulai tombo na gitu. Misalnya pung namanya kari apa, wewa anak rona, kemudian anak wina, ase kae lonto golo, kemudian pa'ang ngaung, apa segala. Mungkin pung fisik kulit ya. Lihat tiban kot lihat tein tombo ho. Lihat, apa ngasang, pokoknya sebelum cau bawa benda situ. Benda. Sebelum cau. Suruh lihat tua bintuk. Siat sebagai apa, Pak? Siat, Moderator, nah. Moderator. Moderator. Oh. Ite bawa tudak ta, oke. Ite bawa ta imbi tudak. Tapi aku yang dipercaya aku ta sebelum mulai, Pak. Tapi ya olo wewa tegi ya, reweng sanged apa, Pak? Woe, anak rona, ase kae. Pokoknya agu mungkin tombo ko dite, ce'e serta perlu tiga reweng sebelum Macam ruku adat te, te ma don. Tapi wajib mewakili ase kae, itu wajib. Itu pertama. Pertama, mewakili ase kae. Ase kae. Oh, mewakili ase kae. Ase kae ada, Apa, yang berduka ini. Oh, gitu. Oh, gitu. Pertama ya? Nah, kemudian? Mewakili ase kae. Kedua, kedua? Te suan, pa'ang olo ngaung musi. Pa'ang olo ngaung musi, oke. Telun, woe. Woe. Terakhir anak rona. Selalu terakhir. Nanti ya, tadi rele itulah ketemu. Mengapa harus selalu terakhir, anu? Asli tombo itu, gitu. Tapi tolong, apa, bantu co ke reweng, nah. Sebagai moderator aku ya. Co laku one cekeng apa itu. Jadi jelas olo me, anu me ase kaen, iyo, ase kaen. Apa caun mea apa itu? Tetap tuak? Tuak. Tuak apa? Tetap, ai biasa cek tuak sopi. Danong go meden, Pak. Danong tuak raja. One robo. Tuak robo. Tuak ne leso ho ga, one botol tuak. Ai zaman ho ge, eh. Jadi ata pasang kita ga. Jadi ya, robo. Ya, robo. Robo agu tuak apa bonen, apa? Tuak raja. Tuak raja, ya. Cala tuak suta pante lau lewang. Pante di Hama Parang. Oma cing asang lau ta gitu. Cok. Musi, musi. Coba kita kira contoh ta, kira barang gitu. Jadi, milen mini joga acar kelas na. Ai mi tentang rowa, ya, pamus ce'e rowa, sampe agu apa te manga wewan. Oh, gitu. Yang ai gitu muingi. Aik na neteng beo, poli hitu aik na menggo. Selain aku atau ya pan ce'e. Jadi, ya. Oh, gereng one apa ya? Du kelas. Di kenduri. One kelas wewa. Langsung itu ya, gitu. One kelas wewa. Yo, aya gitu, ase kaen. Reweng daku kamping ite ase kae. One pisa wulang olo lako ngasang keluarga dite. Ase kae dite, kamping Morin. Pande taung sake lite one pisa na taung ada. Nuk taung seruku, sampe ngasang adak saung ta'a ya. Nitu main olo, lonto torok tite lo ceneki kurban tang tanggal. Tura wulang, one mai adak ngasang icing luni pedeng bokong. One gula ho kal tite ga, mangan padir wai tengguk sai dite. Ai pas tanggal ga. Tantu graup, remong ngasang leso, one mai adak ngasang paka di'a, icing luni pedeng bokong. Kudut molor torok entong kamping Mori wowo. Rewang koe, cagewak dite ta ase kae. Oh, itu apa kalimat, ya? Cagewak rewang dite ta ase kae, peang tana ya, bendan. Ho tuak. Oh. Ya, gitu, ase kae. Rewang daku, kamping ite ase kae. One pisa bulang olo, lako ngasang keluarga dite. Iya. Ase kae dite, kamping Morin. Iya. Pande taung sake lite one pisa na taung ada, nuk taung seruku, sampe ngasang adak saung ta'a ya. Nitu main olo, lonto torok tite lo ceneki kurban tang tanggal. Tura wulang, one mai adak ngasang icing luni pedeng bokong. One gula ho kal tite ga, mangan padir wai tengguk sai dite. Ai pas tanggal ga. Tantu graup, remong ngasang leso, one mai adak ngasang paka di'a, icing luni pedeng bokong. Kudut molor torok entong kamping Mori wowo. Rewang koe, cagewak dite ta ase kae. Oh, itu apa kalimat? Cagewak rewang dite ta ase kae, peang tana ya bendan. Ho tuak. Oh. Ma cor ya, apa namanya, ata ngepukul ya. Itu ya contoh, iya ta apa, iya ta walen liha ga. Yo. Cor kira-kira. Te sala. Ya, ya. Denge lite ya, umpama tombo berperut ben. Ko haju. Denge lite haju. Oh, langsung nganggerit. Cok, cok. Toe ya, wale apa di. Toe wale daku ya ga. Oh. Sumpah gue ya kat mata ga. Gitu. Denge lite haju. Oh, lo coba kalimat pertama, kalimat pertama, Bu. Te ma salah na rewang dite ta. Langsung ya. Holes kole tombo hitu ga. Begitu kat iban liha ya tuak ga, langsung rewang lite, denge lite haju. One pisa wulang olo tite, lako te barong te tombo. Iya. Wale tite benta do Morin, tep tanjeng kami ca ase kae. Manga taung ranga kami, wa wai kami eta sai. One me lako dite, retang le kemas kami ta, cacing, itu buah liha ya pan lewen keta ya. Retang le kemas kami ta, lorang le momang. Toe dea retang kudut lelak dami, toe cacing kudut ndae. Le kemas dami. Luar biasa. Hitu nolo. Sampe keta saung ta'a dite lonto kole kami, ase kae do. Kudu tura wulang pas tanggal. Lone leso ho kali pas tanggal hitut poli bantang dami. Leso hitut poli reko. Kudu denge lite welingga. Peang tana ged ela, kudu adak ngasang icing luni pedeng bokong dite. Kudu neka paing tai kole, neka manga kole itang diang. Molor keta titeng lerang ada Morin, ting sehat sangge tang keluarga atal dong dite. Peang tana ela, ho tuak dite. Tiba lite ga. Denge lite haju. One pisa wulang olo tite, lako te barong te tombo. Iya. Wale tite benta do Morin, tep tanjeng kami ca ase kae. Manga taung ranga kami, wa wai kami, eta sai. One me lako dite, retang le kemas kami ta, cacing, itu buah liha ya pan lewen keta ya. Retang le kemas kami ta, lorang le momang. Toe dea retang kudut lelak dami, toe cacing kudut ndae. Le kemas dami. Luar biasa. Hitu nolo. Sampe keta saung ta'a dite lonto kole kami, ase kae do. Kudu tura wulang pas tanggal. Lone leso ho kali pas tanggal hitut poli bantang dami. Leso hitut poli reko. Kudu denge lite welingga peang tana ged ela. Kudu adak ngasang icing luni pedeng bokong dite. Kudu neka paing tai kole. Neka manga kole itang diang. Molor keta titeng lerang ada Morin, ting sehat sangge tang keluarga atal dong dite. Peang tana ela, ho tuak dite. Tiba lite ga. Hitu. Coba kalimat terakhir, Bu. Kalimat terakhir. Hitu peang tana ela. Hitu peang tana ela. Ho tuak. Ho tuak. Ah, ting. Te ma perlu lagu apa dia? Wasen dia, eh? Toe, eme de ase kae toe manga. Oh, gitu nah. Ase kae tidak ada. Ya, supaya jelas, Bu. Ya, eme de ase kae toe ma wasen. Eme nggo kali, de woe, eme de woe wasen, eme de anak rona lancung. Ai, suarti papa ho. Lancung. Lancung de anak ronan. Jadi ya wasen de woe. Oh, wasen gitu. Berarti kalau coba kalimat terakhir misalnya eme dia, eme de woen. De woen. Hitu peang tana ya ela, ho wasen. Ho wasen. Oh, gitu. De anak ronan hitu peang tana ela, ho lancung.